أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Динна узбе, Аллагьис рахъал гьар деза, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нушаб иман гиле, бусурман дин гиле, Аллагьни нуша керахӀдарибте, Аллагьни нуша дурхъадарибте. Аллагьис рахъал гьар деза, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани ишбарира нушаке ишгъуна дурхъай бари бахъили, кӀелра жумягӀла ургадурте гунагьуне сари каффаратле буруй. Ихи кебле нуша дурхъадарибте Аллагьис рахъал гьар деза. Динна узбе, ишди гьал тамашала Аллагьла Расулни саллаллагьу гӀялайгьи ва саллама гьамали кеман сай ва гьари ва хӀелал хӀядисмезе баяндарибте гӀяжибте тамашала замунталер нуша кедагибте. Аллагьла Расулни гьандушибте жимгӀяте гӀяламатуне, лерилра гӀяйдурар ибте секӀал гӀяйдуле, лерилра чӀикьдурар ибте секӀал чӀикьдуле, лерилра секӀал гьаргдуле, тамандуле алара. Ихцадар Аллагьла Расулни баяндарибти лерилра секӀал ишбари нушани кидиули. Дунъяни сунела унзурбе чӀикьдарли саби. Пасаддешуни сунела дукумбе чӀикьдарли саби. Шагьват адамла кьаркьала кьакьас хӀейэслана лерилра нигӀматуни Аллагьни мая хӀушаб ишди гиле гилес. Динна узбе, Аллагьни гӀяхӀдешуни гилана. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нуша ишди эркиндешуни кевли, ишди гьамадти замунти кевли, ишала жура-журала лаззатуни кевли, вари хӀярамтела унзурби гьаргдарили, нуша ишбари хӀярамти кевлира хӀердирули. Ихтизекан ца саби, динна узбе, Аллагьла Расулни саби бурибил, гӀела замайзи тӀинтӀурар или, зинала балагь. Сунени адамла кьаркьайзекан, адамла хъайзекан, сай ууй махӀал, сай яшадиури мелизекан Аллагьни баракат убисуси секӀал саби тӀинтӀбуни. Аллагь укӀар Кьуръайза: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ХӀуша зиналике кецмадуруда, иб Аллагь ГӀязза ва Жалла. Ибну Касир укӀар, их хулагил гунагь саби ибни иргъахъули сабар их аятни. Их вайна гьуни сабил, Аллагь разихӀеркуй, адамла дунъяра, адамла динра сунени булгуй. Ихгъуна, динна узбе, ساء سبيلا, вайна гьуни саби. Их секӀайке хӀуша кецмадуруда, иб Аллагь. Кецмадурдай кӀалли мурад се саби? Зина мабиридая хӀейра Аллагьни, зиналике кецмадурдая. ИхӀекӀалли мурад сабар, сунела зиналике аркьути мукьаддимаби лертаси. Масала, обцӀилизака адам кайкили замана, гьанна бихӀена нахиках, обцӀилизака дурерхахъес, ве бизурил мерлабала гӀяхӀял кахӀеркахъес мяхӀкамдешуни дирхьути саби. Знак бирхъу ца, варегӀ шималака мяхӀкамли вая, обцӀили бишавди. КӀиибидикӀу: варегӀ хӀела гӀярмадай. ОбцӀила дулугизака бара-бара иша-иша дидакӀила гьади кьатӀбедирхъу, гъаркьбедирхъу. Ихди гьакӀхӀейкахъес багьандан дирути мукьаддимаби саби. ولا تقربوا الزنا ибхӀели, ихди, их зиналике арканти мукьаддимаби, ихди секӀал хӀушани кьакьа, иб Аллагь. Хъа кецмадурдая иб. Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани баянбири замана, зина бекӀлара гьадила кьяли буцибти гунагьунази бикес. Аллагьла Расулза хьарбаиб, Аллагьла мякьла гунагьуназика хулагилгъуна се саби иб? Аллагьла Расулли, гӀялайгьиссалату вассалам, жагали пикридулхъира, цаэсилгъуна, хӀу акӀахъубил Аллагь ахӀенилис хӀуни гӀибадат барни саби, Аллагь. ГӀур се саби иб? ГӀур саби иб, хӀела иштӀал хӀуни кавшни, пакьирдешлике урухкӀули. КӀиэсилгъуна адам ибкахъни саби. ХӀябэсилгъуна гӀур се саби? ГӀур вегӀла саби, хӀела унраличил зина барни саби, Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ихикеби иргъахъу, цаэсилгъуна зинала гунагь декӀесабни. КӀиэсилгъуна иргъахъу бари хӀядисни, хӀекь хъулалцад адамичил зина барни угар, их гьуйра декӀесад угар. Их Аллагьла Расулли бурибил, саллаллаху гӀялайхи ва саллам, хӀядис марбарили, Аллагьу акбар, Кьуръайза, бисмиллахир рахманир рахим. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Гьади-гьади Аллагьни гапбиркус. Аллагь ахӀенилис гӀибадат хӀебиранте гар, хӀекьагар шайке адам кахӀершанте, ихталике зина хӀебирантела, Аллагьни гапбарили, ихъуна жура кьавмике дакӀулхъас. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ГӀуркъар Аллагь субхӀяна ва тагӀяла: чекайкалара бархьти Аллагьис шерик уцнилизи, хӀекьагар шайки адам кавшнилизи, зина барнилизи, يلق أثاما. Ихмал тафсир барили саби, Аллагьла гӀякьубалике къаршииркур. Сунес гӀязаб Аллагьни имцӀабиркур. Сунес карахъуд агар убяхӀдеш буралкур. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Тавба бубтахъа лайкибан. Динваза, нушани буйс Аллагьра хӀядис: «كل بني آدم خطاء». ХатӀа хӀеркулевли ахӀен. Гьар адамазе хатӀа карс. Рахла кайкиб левалли, динваза, гӀямал агара, хулагил гунагь саби, чарухъес гӀягӀниси Аллагьике тавбаличил, гьай, ихъуна гунагьизе ну чайхӀелхъасра, Аллагь. ИхӀе чарухъа левал тавбаули, Аллагьике иманра арбухъили, гӀямалра вара левал, ихтигъунти адамтули, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، Аллагьни чула вайти гӀяхӀти килас дирулра. Вайна сабри адамла куфру, Аллагьни ласварни иман лугулра. وكان الله غفورا رحيما. Аллагь кевурхъан сай. Аллагь уркӀецӀила ясигу, Аллагь гӀязза ва жалла. Динваза, хулагил балагь саби. Варе, я адамла гӀямрулиза хулагил къаял саби. Дунъяликера къаял саби, Аллагьла гьади гӀеряни замана, Аллагьла гьадира къаял саби. ДекӀти гунагьунизе касаби. Ихсабабазека, динвазе, нушани нушала къаркъулира, нушала хъалибаргунира, ибала нушала шилизира мяхӀкамдеш барахъес гӀягӀниси. ИшбархӀи гьана нушачу ахъу лявли балагь леби саби. Гьана гьар дуси шазумал била саби. Ула икатан урху жяргавли саби, ишата кав жяргавли саби. Как хвали гила бархиуса нушачу туристи. Яшан балда ихтин сакьар ахмеси къалахехо. Русат саца дехте район талибар, больница бедице саба идзутен. Ихтин калухати идзумен. Их идзала айбиру сабиша. Сай имайзе зягӀипли, сунела кьаркьала сунени мулкбарес хӀевруй адам ихъуна хатӀализе каркьуси, динвазе. Валлагьи, урехила секӀал сай. Ца шайзакан, динвазе, их баркьибил балагь саби. Ца шайза кайса ваибал Аллагьни нушаб гибил ца возможность хъуна секӀал сай. Юсуф идбаг, гӀялайхиссалату вассалам, чула сайидат дарули хьунул адамни тӀалабварили хъа духӀна-духӀна, или унзара хӀекӀили, тӀалабвариб барсуначу. ТӀалабварибхӀели, Юсуф идбаг Аллагьизака урухкӀуби. Аллагьизака урухкӀули, их хьунул адамчила зина хӀебарес вандан Юсуф идбагни туснакъ ахъиб. Динвазе, ишбархӀи ихъунте пасаддешуни тӀинтӀуби замана Юсуф идбагла гьуйзакан кьяш ацӀила нуша даттихьес дурехӀе, динвазе. Ихсабэс нуша иргӀяхӀядули, нушала кьаркьала кьакьайли, гӀелала зузбарли, Аллагьизакан урухукӀусайла. Аллагь субхӀяна ва тагӀялани муртӀара баянбирули саби, кабизурли хӀядис саби, верхӀял адам, кьиямала бари адам хӀяжатдикиб замана, гӀяршла тяхӀярла уди бурцу. Ихтизакат ца сайкьар, ГӀумар сар адам. Сунела жагадеш, мер лебил хьунул адамни тӀалабвариб замана, إني أخاف الله، ну Аллагьизакан урухукӀусайла, эрхӀевине. Их адам кар Аллагьни кьиямала бархӀи гӀяршла уди урцула. Дунъяликала сай пучӀируй секӀал, дин узбе. Ца камил заманала лаззат, абадла гӀязаб. Ахиратлизала аркьяй гӀязаб. Их кеббикӀуй адамли, вегӀла хӀяжатикиб замана Аллагьни тяхӀярла уди ирху укӀули вала Аллагьла Расул, гӀялайхиссалату вассалам, их кеббикӀуй адамли. Дин узбе, гьар адамли нушала гӀякьлули дайшайти кедулхъехӀе. Гьар ГӀумар асхӀябла замана хунре фитне картесар. Аллагь укӀар Кьурайза, шайтӀа макру, нуша муртара лерилра шайтӀайке душес дигахъехӀе. ШайтӀа макру кункте сар кӀар Аллагь. Амма Аллагь укӀар Кьурайза: إن كيدكن عظيم. ХӀушала макру хурте сар кӀар, хунрала. Хунрала макру цӀакьте сари, дин узбе. Хунрала макру закан. ВиштӀате балара, хулате балара, гӀела кецте балара, кецте ахӀенте ятане балара. Хунрала макру цӀакьте сари, гӀяхӀял сахъли вегӀ вала, цадехӀ макрузир шукӀи. ГӀумар асхӀябла замана ца жагьил дерхӀе левли букӀар, дехӀебайке сай вашуй. ГӀумар асхӀябли хӀерудира вири букӀар. Агар валакӀан дехӀебайке хӀекьаркьа ахтардири букӀар. Ихъи диги варги букӀар ГӀумар асхӀябли, радияллагьу гӀянгьу. ГӀумар асхӀябли диги варгилана, сай мижитла вашуй гьуйки ахъубулти гӀяхӀнала хунрезакад ца хьунул адамлира диги варги букӀар. Ахини сунела агьлу хунрези багьахъулхъар, дила уркӀи ихтилке чӀяхӀкукӀули савира. Чула духӀнакад сани ибкӀар, нуни их хӀечухъули духӀна урхахъи сай ибкӀар. ДехӀебайки ватихьиб замана, гьуйки ахъу карилли жули, эй, дерхӀе, ибкӀар, ну гӀемру дикиб адам саджа, ай дикехъуна къиинрали, дила мазала хъули вирзес рурулехӀен, кумекбарара наб, ибкӀар. Бахъал дигахъи, секьяйнагали кумекбарес эренкӀар. Эрени замана гӀяхӀхъуна адамчил иш духӀна или сари дурарерхуба. Палтар агали ракӀиб кӀарахъ. Эй, хьунул адам, хӀу Аллагьизака урухриги или, гӀела аладяхӀ ватикибкӀар дерхӀе. КӀина хӀяйна тӀалабварили, сунела тӀалабис мутӀигӀхӀейкни багьуби замана, гьа, гьанна ишини ну хабар арахӀерирура или, ишини кема нуни сай гьади хабар ирисали, духӀнакачи гӀяррукӀи сай гьарикибкӀар. Дурала адамти дуцӀухъа бакӀили дехӀна. Ишали, ишали. Иш урса адам ахъули сай. Ишини ибкӀар, ишини ралтули ахӀен дебкӀар, вакӀили хъули. Их замана адамтани уцили иттили. Диахъира кьяршуна сайра, дура ибкӀар халкь. ГӀумар асхӀябни аква дехӀебакӀ ахтилакаиб заман ахтардирварибкӀар, вяхӀси вяхӀ жагьилли. Иха гъайрукӀули левра цепра диахъира сайра, иттили мижитла дехӀна кавкибкӀар. ГӀумар асхӀябни ибкӀар: эй Аллагь, гьанна иш дерхӀелики дила гьанбик ваймамирахъи да, ибкӀар. Сунела уркӀес диги варгибил адам сай. Иттили цепти ахъи нехӀ лебхӀехъу мижитла. Эй Аллагь, иш дерхӀелики дила гьанбик ваймамирахъи да, ибкӀар ГӀумар асхӀябни. Кайахъли жаваб гӀяйбкӀар, эй дерхӀе, ибкӀар. Се убила, се укӀуя? Се дукӀутири? Яхин ибкӀар: эй ГӀумар, ибкӀар, ихъун-ихъун анцӀбукь кабикибкӀар. Ихе-ихе тӀалабвали хӀеренра дехӀна, ихъуна жура питнелизи уцира, кӀар. ХӀуни илди хунре, адамтули, дизе кибяхъес вала да, ибкӀар ГӀумар асхӀяб? Вала сай, ибкӀар. Ахал улав-улавла лебилра хунре кабукили, кьачӀ бизахъули хӀерахъибкӀар ишини. Ишдила духӀна дукӀагара, ибкӀар ахин. Иха гъайбукӀули лебли, ка харахъа какира ибкӀар, их саби ахи карукьутур. Карукиб хӀелал хӀязир гӀемалли гӀярчула кабуцибкӀар, гӀярчула кабуциб хӀелал лерилра дурибкӀар ахин. ГӀумар асхӀябни ибкӀар, Аллагьис бахъал гьар деза, нушала замайзира Юсуф идбаги кеман мешуй къаршивариб или. Их, дин узбе, иха хабуртази, кьисалази гӀелакиркуй замана, ихуна анцӀбукьлизика ерцибил адамлис их гъай узахъуси. Юсуф идбаги кеман мешуй. ИшбархӀи, дин узбе, бара-бара сунела гӀякьлу камил адамли, телефонзи белкӀаили, одуцес зан-зан дахъили или, яра тӀалаббарили или, ГӀумар сар адам цӀакьла духули варибси Аллагь субхӀяна ва тагӀялани, ихунти секӀултес, яла набсис, ихунти питнес мутӀигӀхӀейкахъули, сунела гӀякьлучил сай пикриухъеслан. Ихун секӀайзи, дин узбе, хатӀадиркули ишбархӀи нуша. Дура, ишбархӀи аргӀя зина баралли, яла духӀна чарбухъа нах. Дура аргӀя баралли зина, яла духӀна чарбухъа. ХӀера, имам ШафигӀла сар или, гьандушибти гъайли. Ибад царала, царалти гӀялимтази каралли, ихти гъай дакӀили. Ил нушала хӀердикӀули замана нушани практикалли секӀал киби ахъусан нушази. Рахли хӀуни хӀекь бедилли сарай зина барад, левкӀар, хӀела хъули хӀекь агарли биру, кӀар. ХӀекь бедадли хӀуни, хӀекь агарли биру, кӀар. Цайна лебури, 2000 динар дедад, левкӀар, хӀела хъули гӀянгар лябну. Ясакьла, дин узбе, ишбархӀи нушани отчихъи, нушани кибиути адамтулани нушази дурули лерти. Вабихьили таптурти хӀязаиби, таптурти дицӀили лерти хабурти. Нуни варили дила хъулира чарбухъунукьути. Россияла вакӀибси ца учӀаси дара. Сай уй мерра цайцад кьацӀунти леби мер хӀела. БегӀдеш, някъ дурцути телефонтира агар хӀела. Ахъ, кьакьализара заман уси, кочегар хъули. Неш, дила рузбала хӀянки сена, сени вирула, замайки хъули лябули. Ахтарди виривари, рукбар заман хъулиш, неш икӀар. Ил дерхӀейкбар. ГӀяхӀял харукьулега. ГӀинад икӀули ахӀенрив, кьакьалкӀули ахӀенрив хӀела рузбаки, икӀар неш. Ула неш кьакьалкӀули, уркӀила ка узули ахӀенрив рузбаки? Ила хӀу гӀерриаунил мелла, халкьла хьунрезака хӀела някъбира, хӀела хӀулбира, хӀела къаркъалар бихӀядли, хӀела рузбаки хӀела урехи дугагара, икӀар неш. ХӀу гӀерриаунил мелла хӀела къаркъала хӀуни баргъа, чи хӀела рузбаки адам гьачеркули, икӀар неш. ИшбархӀи, дин узи, хасабла нушани кидиур. Гьанна ца адамни вакӀила имамлизи, нам бубси секӀал сарни, дила умамурида. Гьай, нам кабикиби секӀал халкьис гӀибратли багьахъес вандан, жамигӀятлизи бурагӀели. ВакӀили ца сунес кабикиби хабар буриб. Ну, икӀар, жагьилхӀели школализи, университетлизи учӀуй замана. Вала-вала гъайзака, зянкъизака яхӀихьили укьяна, ца рурси адамчил гъайикӀули. ГӀяхӀял диги цӀакьдиули дила, ихчил дила, жагьил адам сая, ихчил зина кабикиб. Зина кабикиб, ихила агьлуни багьули, ахӀсагал, децӀлан дигули, хӀейгули ахъили, ихила узи нам гӀелака хъули вакӀиб. Хъули вакӀиб замана узини халакли, виссаралили хӀулбази вакӀили, сесбара дарихъун секӀал дила рузи чаиб замана. Сунени се эсила вахӀебаурани, укар, яни кидасра хӀела рузила сукуй, яни хъунцӀу хъяхънала укар, ну ваттавани укар. Нуни барибил агара хӀела рузи, барибил агара нуни, укар. Ихуна груби гъайра ули сайра вархьаиб. ХӀера, дин узи, дикиб дусме, дусме дикиб. Ца замана хӀянки бакъили хъули чарухъун рукьа. Вагъула карикили нешра гиру. Уруцила чагърали рукьа неш. Уризули хӀела сунела гьалакар кӀила чарла тӀамризика гьачам гьай къагъру. Хайра чагърара укар, гьачам гьай къагъру. Дин узи, цица декӀес акӀаласан, хӀяйна къагъру. Ирвяла гӀинеш, вуил араси саби. Нушала унрани хӀела рузес зина барисаб. Аллагьу акбар. Хаса, дин узи, чавухъен. Нушала унрани хӀела рузес зина барисаб. Мелли каратули нешанра унра чаяхӀе. Дари хӀуни се барибилари дила хъулила? Кьакьаварес алавакӀира, кьарахъ. АлавакӀиб замана ихини икӀар дизе, дин узи, се или? Вани хӀела рузи гьичал сара, Аллагь сукӀуй хӀерай, икӀар. Нуни хӀела рузи хӀерала, Аллагь сукӀуй, эн рузи кирайбил хӀенакъу барибил агари. Лерилла сунени гъайдарибта гъай, ласдалла гъайдариб сунези. Эй Аллагь, сунени сунела хатӀа багьули. Эй Аллагь, нуни барира, нам чарбатади. Нуни барира, нам чарбатаби Аллагьли. Пашманра, вакӀар, гӀясаби. Тилади барира, вакӀар, эй Аллагь. Гьай хӀермайраб Аллагьли, вакӀар. Барай хъулавайра. Хъайзи сахӀят хъавра, вакӀар. Хъав бела цаэсил дуй ракӀи бела хьунуйни, вакӀар. ХӀезакан дигӀянбарес хӀейруси, вакӀар, хӀед ну хъарайкибан царайчил нуни зина барибси. ХӀезакан дигӀянбарес хӀейрура сунени. ХӀязир алури сан нуни, хӀечил хъарайкибан царайчил зина барибси. ГӀяхӀял децӀагила дахъал биса дурахъира. Валера дила хатӀари кебла дила хъули дакӀиб секӀал сарни балли багьандан, Аллагь багьандан ихра кӀантӀайра, икӀар. Эй Аллагь! Гьана виур! Гьаначарлу хӀяннан Аллагь! Гьай хӀермайра ватила дебали. Ихъя алакан гӀяхӀти нуша яшадиура, икӀар. Нушала рурсира рурухъун. 9 дусни яшадиура. 8 дусуба рурси цавари къаркъала варгес хӀейрурла хъули чачухъун. 8 дусуба рурси. Пикриухъя, дин узи, ца зулмукар адамни, чи сай ил дехӀелуй, си сай ил дехӀелуй, варгес дехӀелуй, зулму варили чачухъун. 8 дусуба рурси хъули. Эй имам, иш нам бубси секӀал сабини, жамигӀятлизи багьахъес, гӀибрат асахъес бура или, имамлизи бурахъиб хабар сабур. Ихуна саб, дин узи, зулму саб, дин узи, гьай дехӀебурар, чихъили хӀярам саби, Аллагьни гапхӀебарибил. Дизе дила къурдашни буриб илда, сай аманат варила хабар гьамушалира. ГӀяхӀуй дурхӀя сай лугар. Мисал, дила ишар нушача кьудуркӀни къурдаш се бурибил, сунела дурала царал къурдашла хабар. ГӀяхӀуй спортсмен, доллариби, гьар секӀал, нам гьанбиркуй тяхӀярзи бурасси. Амма васукь хасият лебилра. ГӀяхӀял-гӀяхӀял насихӀят лебилра. Къурдаш, мамирида, мамурида. ХӀекечарухъанили. Лебилра хӀебукьула саби. Практикализа кира ахъула саби. Ватта укахъули. Ватта ватта бара хана саби. Сарга зандахъли урок кирукьула сай. Вакил хъули, уцила. Вакил хъули, уцила, зандахъли урок кирукьула. Сунела хъули, сунела хьунуйчи вакӀибси. Яр, уцили хӀейшаварли, ахъра уйкевушили замана. БиштӀати ахтардибарахъили замана, ихцала дигули риштӀалирила варца. ХӀер ахъра сунела ваянова. Сунела ваянова риштӀахъи. Динна узби, гӀяжиб хӀял саби. Валлагьи саби. ИшбархӀи векӀабуцира уйкьа, дура варира укьули хӀина. ЯгӀла хъули чардулхъутӀа саби. КьакьахӀ, динна узби. ولا تقربوا الزنا. Кец мадуруда, иб Аллагь, кец хӀедурехӀе, динна узби. Аллагь нехӀе къяна, динна узби, гуй. Аллагьла Расул нехӀе къяна, гуй. Табтурти нехӀе къяна, ишунти гӀибратуна аста хабуртен дицӀите. Дайши ясагал кьакьахӀе. Ихсакьяки аркути мукьаддимаби кьакьахӀе, динна узби. Зина кьакьахӀес пикри хӀедукӀехӀе. Зина сунечил сабаб кьакьбезан, аха аркути мукьаддима бирен. Аха аркути секӀал леб, дайши ахъти кьакьахӀе. Дайши, биштӀатеки хӀеруди бирехӀе. БиштӀатеки кьабли хӀеруди дугагар, динна узби. Пурми бекяра, дурак башути биштӀатала. Диъну цара, рикӀирара, хабар дусули замана, къашни нахъли. КъатӀа бикӀизахъи, яхӀил урти кьяш кайкиму къаркъа кӀвапӀбарахъес, биштӀатази. Дикахъули багьанара. Киркахъули гъярти палтарра. Кьукьял бикӀиз лайфте. Усагь нушала хьунули, динна узби, дуракка башули ахъти. Зина кьакьахӀес дигутала, палтар дарсли, нушала биштӀатала. ИшбархӀи кункил гӀякьлуличил хьунул адамтала дендахъули кункибарес сабра, дендахъули вяхӀянира сабра кабиргӀуси. Нушала адамтала гаяхъти. Дайши, гъай дукӀехӀе. Барахъес хӀедурта дагьра. Дамс хӀедамсра гъайбалар дукӀехӀе. Иршили захъяхъти захъсигал. Динна узби, гӀяхӀял гӀямал агара. Ишсакьяйки хасара, гьанна иш байхъ сягӀятла духӀна дурибти гъай хӀушала бекӀлизи бихӀедуар. Хасара ишсакьяйки гӀяхӀял пикри барая. Рурсби адамтулази, хъа абайкиман, телефон луг малугадая. Нуни иш буриб гъай, динна узби, нехӀе къяна. Рурсби адамтулази, хъа абайкиман, телефон мамир кахъидая. Нешлара мамир кахъидая, рудзилара мамир кахъидая, удзилара мамир кахъидая, сунеза кьяла веткес алкайдая. Веткили лебала ишбархӀи виса дури, къайшани ахъ абилтӀуй замана. Динна узби, ишбархӀи телефон абилтӀа дуракӀибти виса гьамадти саби. Уба сай гӀягӀнена. ХӀятта хъа абули гьалакан, ца барабара, ца дусни ара. Ца дусни ара, ихара малугадайхъус. Сеси дукьадариб, дусла дена дехъубта хъули кидвехӀели. Гьар хъали бяхъула адамчил гъайгъи замана телефон хатӀали хӀисаб бирус ахӀен. Хъули бихӀи связь. Телефонти малугада. ДехӀназир малугада. Цакьада хулаваили, ил хӀяжат иркан вайкима. ДехӀназир хӀемуги санти ахъдила хӀена цара гьавибиру. Ишал дурана, ишал заман биркур. ХӀера хӀятта бехӀти кӀелра секӀал. Палтарра дарсдирахъи. Иш барихъули гӀердани замана. Палтарра дарсдирехӀе. ЦӀани игуте дале дигули дявахъи. Сунела аркьилра лебил. БекӀра кьапӀарахъили, ихтарик балкьалахъи биштӀати. КӀесилгъуна хъарай кеман цаъра дудешли телефон хӀебедес кьасбирехӀе. КӀела секӀал, динна узби. Ша гьира нуни дахъал секӀалличи ша отметка дарибти. ХӀеруди агали, валтнизакъ яихъили, хьунри адамтули. Урхудувла базаби дуциб чучал сабал, шила дура, арбашнизакъ мегь бихили. Сегъунти балагьуни агара иша? Ихтики гьайгъала хӀедуки, хӀера кӀел секӀал, динна узби. Форма беру дарсрехӀе, ихтарики телефон терудесехӀе. ХӀябэси цайса кьацӀал тӀахъаси, динна узби, 10 минутни ара, варике, 10 минутни ара, хӀела биштӀати кабяхъили, сакан гъай дирехӀе, ахтар дирехӀе, хӀела школа сен саби, хӀела спортзал сен саби, хӀела мадраса сен саби, хӀела къурдашуни сягъунти саби. 10 минут. 24 сягӀятла дехӀна, хӀела Аллагьли гибти акӀубтес 10 минут харждирехӀе. Аллагьли, динна узби, лебтахъес тавфикь бараб. Аллагьли нушази хӀекьли-хӀекьли кибяхъи, хӀекьлиси гӀяхӀдат дихахъес тавфикь бараб. БатӀули ил ши секӀал, ил шила кибяхъили, их секӀал ца вай дикахъили, кьачӀахъес, убасахъес Аллагьли тавфикь бараб. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.